Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ lehˬ ngaˬ ve awˬ meh lehˬ, Cawˬ shiˍ meuˇ meh a ve le, Cawˬ shiˍ meuˇ. Ngaˬ pa meh a laˇ ve awˬ tcuh, chi beuꞈ teˇ hkui ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ teˇ hk'aˆ ve hoꞈ hk'aiˍ ve a dawˇ, Cawˬ shiˍ meuˇ k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ nyi aˬ sheh teˇ hkui nehˉ meh naˬ hkuˆ meh naˬ hkawˉ hk'aw kaꞈ, a pa pfuhˍ cawˇ lonˉ awˬ laꞈ g'awˇ g'awˬ te leh laweh laˇ miˬ cuˬ miˬ peuˆ oˇ aꞈ, yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ hkaˆ loꞈ-e htaˇ, a ca shaˍ laꞈ to bon ciˇ le taˇ laˇ. Aˬ sheh teˇ hkui hk'awꞈ mvuhˇ hk'awꞈ miˬ ve meuˇ ma kaꞈ shaˆ, meuˇ htaiˇ kaꞈ shaˆ, hk'aˬ hk'aˆ chi hk'aˆ hk'aˬ ti chi ti, cawˬ faˍ cawˬ g'awˬ cuꞈ daꞈ leh, nehˉ a pa jawˇ mawˇ awˬ hkaˆ maˇ htaiˍ leh maˇ k'oꞈ-e htaˇ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ ceh daꞈ laˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ kaꞈ teˇ taw a ciˉ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cheuˬ leh k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a uˉ hk'a mi, hk'aˬ hk'aˆ chi hk'aˆ, meuˇ htaiˇ kaꞈ shaˆ, meuˇ ma kaꞈ shaˆ, hk'aˬ ti chi ti, chi teˇ co-e ve awˬ k'oˆ ve nehˉ Laˇ huˍ yaˇ yaˇ ehˉ awˬ loꞈ awˬ laˉ chi beuꞈ kaꞈ liꞈ neh co yaˇ co teˇ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ hkawˇ maˇ shiˍ, a shu yawˇ ve awˬ liꞈ maˇ shiˍ-oˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ tawˇ teˇ peuˬ yaw leh, hk'aˬ hk'e ceh shiˍ ca hk'e ceh, uiˍ meuˬ mvuhˇ meuˬ leh cheuˬ leh yaw ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi nehˉ Laˇ huˍ chaw ceuˬ k'oˆ ve, maˇ mvuhˇ miˬ chehˇ kaꞈ maˇ maˇ hpehꞈ, Laˇ huˍ k'oˆ ve yoˬ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ chehˇ kaꞈ htaiˇ k'oˆ ve yoˬ leh, yaꞈ nyi a shu yawˇ liˇ yawˇ, yaꞈ nyi teˇ hpaˍ k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca leh shu hkawˇ shu shaˉ tiˉ shiˍ laˇ ve, Laˇ huˍ ve hkawˇ lonˉ hkawˇ taˇ te maˇ shiˍ, chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ shiˍ pa taw, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui aˬ sheh, aˬ sho-eˬ htaˇ, miˬ hpanˍ mvuhˇ hpanˍ htaˇ ve awˬ lawn a ciˉ k'oˆ a shaˍ. Aˬ sheh teˇ hkui naˇ, meuˇ cuˬ meuˇ meh k'oˆ ve, nehˉ hui chaw ceuˬ vaˇ ceuˬ, chaw teˇ g'aˇ nyiˇ chi ceuˬ, teˇ g'aˇ nyiˇ chi liˇ, nuˇ kaꞈ taˍ hpanˍ htaˇ, maˇ hpanˍ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ miˬ chi ve kawꞈ ve chi a, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ lehˬ naˍ baꞈ teˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha nyiˇ to ve te tuˬ awˬ miˬ ma chi aꞈ, iˉ kaˆ lonˉ awˬ hk'aw cawˇ shehˍ ma haꞈ kanˇ paˆ piˇ leh, cawˇ shehˍ ma haꞈ shaˉ lehˬ bon maˍ paˍ yawˇ k'oˆ ve awˬ nuˇ hpaꞈ cawˬ aꞈ, mvuhˇ te miˬ te paˍ lawˇ ve te ve k'oˆ ve, hpaꞈ cawˬ teˇ pawˆ miˬ chi te ve awˬ pawꞈ, miˬ ma kuˉ miˬ shaˍ awˇ pehˍ keu leh miˬ chi teˇ peˆ oˇ aꞈ, miˬ ma k'awˇ hiˉ leh k'awˇ ha k'awˇ cawˆ keu leh awˬ meuˇ cuˬ meuˇ meh nuˇ kaꞈ awˬ, a e ma miˬ hpanˍ miˬ g'awˇ tu k'oˆ ve, a pa mvuhˇ hpanˍ mvuhˇ g'awˇ tu k'oˆ nuˇ kaꞈ hpanˍ ve ce k'oˆ ma. Nuˇ kaꞈ hpanˍ ve chi awˬ, yawˇ ve taˇ heꞈ te maˍ laˇ ve chi awˬ, cawˇ shehˍ ma haꞈ hkiꞈ ve leh coˇ iˉ kaˆ miˬ tawˍ shehˆ shiˍ awˇ bvuhˇ yuˬ-e laˇ leh awˬ, a e ma pehˍ k'oˍ k'oˆ ve aꞈ, miˬ ma teˇ ceˬ ve aꞈ, teˇ pehˍ k'oˍ, kuˉ caˍ puˍ chi aꞈ, uˉ paˍ maˍ tawˆ paˍ k'o nehˉ yehˬ hk'e ve naˉ, teˇ ceˬ ve aꞈ, teˇ pehˍ teˇ pehˍ ji leh awˬ k'awˇ jeˬ shawˉ daꞈ ti kuiˬ, teˇ cu nyi ti leh awˬ, miˬ ma chi teˇ peˆ oˇ aꞈ yaꞈ nyi, a e ma miˬ kawˍ ve k'oˆ ve, vaꞈ nyi taˍ ve k'oˆ ve naˉ yawˇ k'oˆ ve, vaꞈ nyi taˍ ve awˬ pawˍ yawˇ, yawˇ kanˇ paˆ ve k'o teˇ nyi teˇ kaꞈ peuˬ a ve yoˬ naˉ. A e ma miˬ kawˍ vaꞈ nyi kawˍ ve k'oˆ ve chi awˬ peu-eˬ htaˇ ve awˬ pawꞈ vuiˬ nyi teˇ nyi htaˇ, mvuhˇ geu hk'oˆ nyi hk'aˇ hk'a suh chaw yaˇ g'a chehˇ ve, awˬ nyi oˇ teˇ te leh suhˍ nyi htaˇ hk'a tiꞈ miˬ kawˍ ve k'oˆ ve, awˬ nyi oˇ teˇ nyi tehˆ ve k'oˆ ve, oˇ teˇ nyi tehˆ ve pa taw, shu meuˇ yaˇ chaw k'o, teˇ te leh awˬ hk'e hkawꞈ nyi k'o, yawˇ hui shiˉ taˍ leh suhˍ nyi shiˉ nyi chehˇ ve te ve, a ma miˬ kawˍ peu-eˬ ve aꞈ taˍ ve k'oˆ ve naˉ yawˇ hui shiˉ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te a pa mvuhˇ k'awꞈ kawˍ ve teˇ a pa mvuhˇ yaꞈ leh awˬ mvuhˇ k'awꞈ kawˍ ve mvuhˇ te leh miˬ te ve chi k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ k'awꞈ kawˍ ve awˬ mvuhˇ nyi teˇ nyi kawˍ leh awˬ hk'e cawˇ shehˍ ma lawˉ-ehˍ ba leh mvuhˇ miˬ ma miˬ tawˍ k'awˇ loˍ k'awˇ jaˆ awˬ hawˉ cawˇ shehˍ ma kaꞈ g'a ba piˇ ve, ba piˇ ve pa taw leh chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, a viˉ a nyi, mvuhˇ-e pa taw leh yaꞈ nyi awˬ, miˬ kawˍ ve suhˍ nyi, mvuhˇ kawˍ ve suhˍ nyi awˬ nyi caˆ naˆ ve ce k'oˆ ve, oˇ teˇ nyi htaˇ k'o, shawˉ ceˆ leh shiˆ shiˍ k'oˆ ve, nehˉ Laˇ huˍ k'o, suhˍ nyi pawˆ k'o teˇ chi awˬ k'oˆ leh awˬ hk'e shiˉ taˍ loˍ meh. Teˇ chi ngaˇ ha pa taw htaˇ k'o, mvuhˇ geu hk'oˆ to miˇ to shaˆ suhˆ vaˇ hawˆ vaˇ miˬ hpanˍ ve chi hpanˍ peu-eˬ htaˇ, miˬ ma chi teˇ peˆ g'aˆ-o k'uˉ htu cawˬ ve ce k'oˆ ve, miˬ ma chi hk'a peu-eˬ ve hpiˍ ve chi a. Hk'e k'o, cawˇ shehˍ ma chi ve haꞈ shaˉ paˍ yawˇ ve G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ, yawˇ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve, paˆ leh yaꞈ hk'e te hk'e te yaꞈ hk'e miˬ ma chi teˇ peˆ mvuhˇ geu hpehꞈ la ve chi a. Hpehꞈ la ve chi awˬ hk'aˬ hk'e te mvuhˇ geu hk'oˆ nawˬ ve ciˇ caˇ ve to miˇ to shaˆ uiˍ jaˇ ve a shuˍ htaˇ shaˍ shi leh haw, awˉ k'aˍ nuˇ chi ma ma hpanˍ ve yoˬ. Mvuhˇ gui ma chi htuˉ hpanˍ ve awˬ pon, co hawˉ iˉ kaˆ lonˉ a k'awꞈ ci loꞈ e law neh k'oˆ k'oˍ k'a leh k'oˆ ve naˉ, chi ma kanˇ paˆ teˇ nyi k'o yawˇ hk'aw yawˇ biˇ la puiˉ-a. Tawˇ hteˇ maˬ yaw ve ce G'uiˬsha ce. Hk'e pa taw, chaw yaˇ, yaꞈ nyi miˬ kawˍ mvuhˇ kawˍ ve peuˬ taˍ-oˬ. Peuˬ taˍ-oˬ htaˇ ve awˬ yawˇ ve awˬ, a ma miˬ hpanˍ leh miˬ g'awˇ tuˬ k'oˆ ve meuˇ meh nawˉ kuiˬ nawˉ shehˉ k'oˆ ve nuˇ kaꞈ teˇ hk'a k'oˆ a ve k'oˆ ve, nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve awˬ chi a ma, a maˉ maˍ cehˬ teˇ cehˬ cehˬ ve, a maˉ shaw cehˬ teˇ cehˬ cehˬ ve ce k'oˆ ve, a maˉ maˍ cehˬ k'oˆ ve chi a maˉ shaw cehˬ k'oˆ ve, a maˉ puiˍ cehˬ k'oˆ ve, a maˉ pehˬ cehˬ k'oˆ ve, a maˉ uˉ cehˬ mehˬ cehˬ cawˬ ve ce k'oˆ ve, nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ cehˬ ve suhˆ hpaꞈ nuˇ ve chi a, chi teˇ hpaꞈ chi yaw ce leh co nawˉ kuiˬ nawˉ shehˉ g'uiˬ hk'aw ce loꞈ e k'o, ngaˇ hpu ngaˇ baˆ uiˍ hpehꞈ k'oˆ leh, teˇ hpaꞈ k'a leh k'a liꞈ hui k'o, ngehˆ shi ngehˆ naw hpehꞈ k'oˆ leh, tawˇ oˇ hk'e teˇ maˬ yaw ve ce k'o, oˇ hk'e yaw piˇ a ve awˬ pon, aˉ hpaꞈ chi teˇ hpaꞈ tuˍ hawˉ taˇ laˇ leh k'a laˇ k'o, ngehˆ shi ngehˆ naw hpehꞈ ve, teˇ hpaꞈ piˍ leh yaꞈ nyi a, yaꞈ nyi shaw cehˬ maˍ cehˬ hawˉ teh laˇ k'o, paˉ ciꞈ paˉ bon pfuhˇ tiˍ pfuhˇ k'aw, faˆ cheu faˆ ngaˆ, hkuiˉ zuhˬ g'awˬ ehˉ g'aˆ hpanˍ a la ve ce k'o, oˇ kaꞈ cuꞈ daꞈ leh a, hk'e te leh yaꞈ nyi a, teˇ hpaꞈ piˍ ve iˉ kaˆ miˬ tawˍ loꞈ e k'o, ngaˇ hpu ngaˇ teˇ ceuˬ le le ve hpehꞈ la ve, hk'e hpehꞈ ve pa taw nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ a ma miˬ hpanˍ miˬ g'awˇ tuˬ, a hpaˍ mvuhˇ hpanˍ mvuhˇ g'awˇ tuˬ k'oˆ ve, chaw ceuˬ teˇ g'aˇ nyiˇ chi ceuˬ teˇ g'aˇ nyiˇ chi le nuˇ kaꞈ hpanˍ tawˆ ve k'oˆ ve ma. Nuˇ kaꞈ hpanˍ tawˆ teˇ g'aˇ htaˇ ve lehˬ, chaw yaˇ chi ve hpanˍ to miˇ to shaˆ ceˬ taˍ-oˬ ve yoˬ. Ceˬ taˍ-oˬ leh teˇ pawˆ chaw yaˇ chi awˬ to miˇ to shaˆ caˇ tuˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha hpanˍ ve k'oˆ ve mehˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha hpanˍ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi k'awꞈ taˍ ve ce k'o, yawˇ chaw yaˇ chi a, chaw yaˇ caˇ tuˬ ve, shaw cehˬ maˍ cehˬ hpanˍ, laiˉ ceuˬ hpanˍ poˬ. Chaw yaˇ teˇ pawˆ lehˬ, jeꞈ tsuhˆ leh teˇ ceh ku e, awˬ hoꞈ yaˇ miˇ teˇ ceh, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ awˬ hoꞈ awˬ ha te ve k'oˆ ve naˉ, awˬ ha te ve chaw to miˇ to shaˆ cawˬ G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve chaw hpehꞈ k'oˆ leh awˬ hpehꞈ g'a ve, ve pa taw to miˇ to shaˆ cawˬ awˬ ha maˇ cawˬ, suh k'o peu eˬ ve, hk'e k'oˆ a ve chaw mawˇ awˬ pui meuˇ heˆ naˍ maˇ heˆ naˍ maˇ shuˍ ngaˬ kaꞈ hk'a leh maˇ shiˍ ve pa taw, chaw mawˇ laˇ-oˬ maˍ laˇ ve pa taw k'oˆ taˍ ve yaꞈ viˉ yaꞈ nyi k'oˆ hk'aw mi ve yoˬ. Hkui leh ngaˇ leh k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve lehˬ chaw yaˇ hpanˍ ve chi lehˬ, chaw yaˇ k'awꞈ hpanˍ ve chi jeꞈ chiˆ leh teˇ ca ku te ve, te taˍ ve chi awˬ pon, yaꞈ nyi a, G'uiˬsha yawˇ kaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve yawˇ ve shaˉ hk'a lehˬ naꞈ leh haw keu pa taw leh chaw yaˇ chi awˬ ha cawˬ puiˉ ve, G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a ve, bon te shiˉ te leh G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a ve, chaw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ ca ku hpehꞈ taˍ ve chi teˇ maˬ lehˬ, yawˇ leh hpehꞈ la-oˬ htaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ lehˬ caˇ tuˬ iˉ shiˍ maˇ mvuh a ma e teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ ci maꞈ vaˉ maꞈ hko hk'a lehˬ awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ teˇ nyi yawˇ htaꞈ na e ve yoˬ. Nawˬ mvuhˇ maˬ chehˇ sha laˇ k'oˆ ve, chehˇ awˬ chehˇ sha ve leh chehˇ bawˬ a k'oˆ ce k'oˆ ve, chehˇ bawˬ ve pa taw a ma te le, chehˇ bawˬ tiˉ shiˍ ve k'oˆ ce k'oˆ ve, teˇ nyi k'awꞈ naˆ k'awꞈ k'ai, a ma te le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mvuhˇ maˬ chehˇ bawˬ tiˉ k'oˆ ve, hk'e k'oˆ na ve. Hk'e pa taw leh chehˇ bawˬ k'o, k'o nawˉ hk'aw ma awˉ lawn lawn ma awˉ lawn nawˉ kuiˬ nawˉ shehˉ hk'aw hk'oˆ lo a, hk'aw k'aw lawˬ ve iˉ kaˆ ceh daꞈ kuiˬ hk'aw hk'oˆ a, awˬ miˇ ma haꞈ k'o, chehˇ maˉ k'oˍ tehˉ tuˬ, chehˇ maˉ k'oˍ teˇ maˬ, hkehˇ naˆ k'oˍ k'oˆ ve naˉ, hkehˇ naˆ k'oˍ ehˉ teˇ maˬ shi piˇ lawˬ ve ceˇ. Awˬ paꞈ k'o tehˉ tuˬ pui suh piˇ lawˬ ve ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ teˇ g'aˇ haꞈ k'o, chi teˇ hk'oꞈ aꞈ shi peu a nyi, yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ ce k'oˆ ve, yaˇ paˍ awˬ nawˬ k'o chi teˇ hk'oꞈ aꞈ shi peu a nyi k'oˆ leh, shi peu leh awˬ na li laiˉ naˍ riˍ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ ve a, chaw nyi tcuh ve yoˬ. Iˉ kaˆ lawˬ hk'aˇ suh chaw yaˇ chi aꞈ, chaw nyi suh taˍ ve, mvuhˇ geh leh chehˇ maˉ k'oˍ aꞈ leh tehˉ tuˬ pui chi a, mvuhˇ kaꞈ awˬ teˇ geh teꞈ daꞈ keu a law ve k'oˆ ve le. Yawˇ mvuhˇ maˬ haꞈ k'awꞈ mawˬ piˇ lawˬ, mvuhˇ kaꞈ shiˍ leh mawˬ piˇ lawˬ teˇ yanˇ htaˇ ve a, shiˍ leh mawˬ piˇ lawˬ htaˇ ve chehˇ bawˬ k'o, ca hk'e te mehˬ nawˬ mvuhˇ maˬ maˇ k'oˆ ce k'oˆ ve, chi aꞈ heˆ loˍ mehˬ k'oˆ ce k'oˆ G'uiˬsha chi a, chi aꞈ heˆ loˍ chehˇ bawˬ k'o hk'e k'oˆ aˉ piˇ ve, k'oˆ aˉ piˇ pa taw hk'e k'o, teˇ pawˆ lehˬ chehˇ bawˬ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ hkuiˬ na e ve, suhˍ nyi awˬ hk'aw teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hkuiˬ na e ve yoˬ. Hkuiˬ na e teˇ g'aˇ hkaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi, chehˇ bawˬ laˇ? Hk'aˬ hk'e k'a le k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ tiˉ k'o, chehˇ sha-oˬ k'oˆ ve naˉ. Chehˇ sha-oˬ k'oˆ ve pa taw, chaw yaˇ yawˇ maˇ liꞈ daꞈ tuˬ cawˬ ve pa taw, chaw yaˇ chehˇ sha la ve. Chehˇ sha la ve teˇ g'aˇ hkaˇ ve yawˇ ve yaˇ hu ve chi awˬ pawˍ, shehˆ hk'awꞈ leh sheh baˇ hu ve k'oˆ ve naˉ, ka tiꞈ ka paˆ k'oˆ k'o chaw mawˇ laˬ-oˬ laˇ ve chi a. Shehˆ hk'awꞈ leh sheh baˇ hu ve chi awˬ pawˍ, yaꞈ nyi hk'awꞈ yaˇ maˇ paw, tcuh hk'awꞈ ze yaˇ maˇ paw, shawˉ hpaꞈ k'awꞈ nyi k'o yaˇ maˇ paw. Hk'e te leh teˇ pawˆ shehˆ hk'awꞈ sheh baˇ geˬ leh a, hk'e k'o, nawˉ kuiˬ nawˉ shehˉ hk'aw hk'oˆ a paw laˇ ve chi a, k'ehˬ k'o chu hui ve chi a, aˉ moꞈ k'oˍ lonˉ teˇ shiˍ paw ve chi k'oˆ ve. Paw leh nawˉ aˉ moꞈ k'oˍ shiˍ nawˉ kaꞈ tcuhˉ-a ve chi a, awˬ te kaꞈ k'awꞈ cawˬ leh oˇ tcuhˉ-a ve chi k'oˆ ve. Coˇ tcuhˉ-a ve yaˇ aˉ moꞈ k'oˍ chi ve teˇ pawˆ paw tawˆ la-oˬ kaꞈ, chaw yaˇ hkawˇ chi a, htawꞈ na nyi a teˇ ha nyiˇ chi ceuˬ hkawˇ cawˬ ve ce k'o ma. Teˇ ha nyiˇ chi hkawˇ cawˬ ve ce k'o, cawˬ leh pa taw G'uiˬsha chi a, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ a, aˉ moꞈ k'oˍ nawˉ ve lehˬ nawˉ kuiˬ nawˉ shehˉ hk'aw hk'oˆ teh taˍ ve yoˬ. Paw leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi nyiˇ maˬ kaꞈ yaˇ paw leh chaw maˇ paw. Hk'e te leh teˇ pawˆ a, nawˉ kuiˬ nawˉ shehˉ hk'aw hk'oˆ awˬ paw teh-a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o g'awˬ te leh awˬ to miˇ to shaˆ haꞈ teˇ ceuˬ teˇ cehꞈ na k'ai ve ce k'oˆ ve. Na k'ai teˇ yanˇ htaˇ ve a, a lawˉ peu-eˬ htaˇ ve chi a, nehˉ maˇ teu cehˬ caꞈ na ve ce k'oˆ ve. Maˇ teu cehˬ caꞈ na-e teˇ yanˇ htaˇ ve a, aˉ moꞈ k'oˍ shiˍ chi hk'aˬ hk'e awˬ peu-eˬ-oˬ le, hk'e te na ve k'oˆ ve G'uiˬsha chi a. Aˉ moꞈ k'oˍ shiˍ chi hk'aˬ hk'e awˬ peu-eˬ le k'oˆ ve a, ngaˬ kaꞈ maˇ mawˬ sheˍ k'oˆ ve. Eˬ, nawˬ daꞈ-a. Teˇ nyi k'o, chaw yaˇ tawˆ la k'o nawˬ lehˬ, awˬ cehˬ lehˬ chaw yaˇ yehˬ hkuiˉ dawˬ te tuˬ yoˬ. Awˬ shiˍ lehˬ chaw yaˇ yaˇ yehˬ yaˇ hkuꞈ tuˬ yoˬ. Faˆ chi faˆ nyehˆ hkuꞈ tuˬ yoˬ. K'oˆ taˍ ve yoˬ. K'awꞈ k'ai mvuhˇ tawˇ kaw pfuhˍ aꞈ k'awꞈ na nyi ve a. Tawˇ kaw, tawˇ kaw-oˬ, nawˬ yaꞈ nyi aˉ moꞈ k'oˍ shiˍ chi hk'aˬ hk'e a cawˬ taˍ le k'oˆ na nyi ve yoˬ. Tawˇ kaw chi yawˇ kaꞈ maˇ mawˬ sheˍ, maˇ mawˬ sheˍ hk'e k'oˆ na ve ce. Te k'awꞈ na k'awꞈ na k'ai ve a. Yaꞈ nyi a, teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ tcuh piˉ k'awꞈ k'oˆ ve iˉ shiˍ caˇ la ve ce k'o, hk'aˆ caˇ suhˍ caˇ leh, tawꞈ yawˇ hk'aˆ caˇ suhˍ chi awˬ pawˍ, yawˇ caˇ leh maˇ k'awꞈ caˇ-oˬ, caˇ k'o mvuhˇ htehꞈ piˇ ve k'oˆ leh a, teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ dawˬ-e htaˇ, nawˉ kuiˬ nawˉ shehˉ uiˍ k'o iˉ kaˆ k'awꞈ chawꞈ-a htaˇ ve a, mawꞈ k'aw chehˇ jaˇ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ-e leh teˇ pawˆ mvuhˇ htehꞈ cehˇ te-a leh a, tuˬ taˍ pawˆ-e leh oˇ aˉ moꞈ k'oˍ shiˍ haꞈ yawˇ hkui htiˇ mvuh leh, mvuhˇ nawˉ kuiˬ nawˉ shehˉ uiˍ hk'aw chi hpfuhˆ loꞈ-e ce k'oˆ ma. Aˉ moꞈ k'oˍ cuˇ ve k'aw behˇ leh awˬ hk'e k'aw behˇ cawˬ ve ce k'o, chaw uiˍ ve hpawˇ chaw g'awˆ, k'aw g'awˆ cawˬ ve k'o naˉ, aˉ moꞈ k'oˍ mvuhˇ ve ce loꞈ-e ve chi a, k'aw g'awˆ cawˬ ve chi mvuhˇ a, teˇ pawˆ tcuh piˉ k'awꞈ caꞈ na-e ve a, yaꞈ nyi yawˇ teˇ k'o hkui htiˇ mvuh ve teˇ maˬ mvuhˇ lawˬ k'aˇ pui ve jaˇ caꞈ, mvuhˇ nawˉ kuiˬ nawˉ shehˉ uiˍ pawˆ ce loꞈ-e yoˬ. Chi hk'e k'oˆ piˇ ce G'uiˬsha htaꞈ. K'oˆ piˇ ve teˇ hk'aˇ mvuhˇ k'awꞈ ce loꞈ-e htaˇ hk'a ve a, G'uiˬsha tawˇ paˍ haˉ k'awꞈ yuˬ leh, yaꞈ nyi aˉ moꞈ k'oˍ mvuhˇ ve mvuhˇ guiˬ hk'oˆ pehˬ paˉ hawˍ tzuhˆ teh g'a leh, a shu leh chaw mvuhˇ ve chaw ceuˬ, chaw mvuhˇ ve aꞈ cheꞈ pawˍ tawˆ la g'a ve chaw k'o, chaw yaˇ ve awˬ kawˍ bon awˬ shiˉ, meuˬ shiˉ vaˇ shiˉ tawˆ la ve a shu leh te g'a k'o chi ve, nawˬ awˬ shiˉ taˇ laˇ piˇ hk'e k'oˆ ve ce. Aˉ moꞈ k'oˍ mvuhˇ ve nawˉ kuiˬ nawˉ shehˉ uiˍ hk'aw ce loꞈ-e htaˇ ve, naˍ baꞈ teˇ lehˬ caꞈ nyi a, aˉ ciˍ gui htaꞈ yuˬ tawˆ la ve ce k'o ma. Aˉ ciˍ gui kaꞈ yawˇ kaꞈ hpfuhˆ maˇ g'a-oˬ, mehˆ shiˍ kaꞈ paw ciˍ ce ve ce k'o, aˉ moꞈ k'oˍ nyiˇ ve hk'e k'oˆ ve kaˇ puiˉ chi a. Hk'e k'o, a pehˬ aꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ce k'o, a pehˬ chi iˉ kaˆ hehˉ la dawˬ la ve, a pehˬ chi aꞈ, a pehˬ aꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ, nawˬ kaꞈ g'a ga te aꞈ. Hk'e k'oˆ piˇ, a pehˬ chi kaꞈ mawꞈ k'aw oˇ htaˇ k'o, paˉ-eˬ maˇ hkui ve k'o naˉ, mawꞈ k'aw chi awˬ lehˇ cawˬ taˍ ve k'o naˉ hk'aˇ suh suh. Hk'e k'o, aˉ ciˍ gu awˬ hawˉ awˬ buˇ k'o, a pehˬ kaꞈ awˬ htaꞈ laweh leh beˆ ve puiˉ leh, g'aw beˆ ve chi awˬ mawꞈ k'aw kaꞈ paw paiˉ ve chi k'oˆ ve, kaˇ puiˉ hk'e k'oˆ a ve, chaw mawˇ hkawˇ hiˆ na mehˆ na maˇ shoˍ. Ngaˬ kaꞈ shu k'aoˍ maˍ laˇ leh biˇ kaꞈ, chaw mawˇ la tehˉ la leh maˇ biˇ kaꞈ, chaw mawˇ k'oˆ a laˇ ve pa taw, ngaˬ kaꞈ ngaˬ co yaꞈ maˇ heˆ. Hk'aw nyiˇ ha co-e, hk'aw nyiˇ hpaˇ co-e, hk'aw nyiˇ meunˍ co-e gaˬ-oˬ, ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ, awˬ co-e oˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw, chi teˇ hpaˍ gu leh cuˇ pehˍ paˇ awˬ gaˬ leh maˇ g'aˇ daꞈ. Buˉ laiˍ hk'ehˇ loˍ paˍ k'awꞈ kuˬ ve ceˇ k'oˆ ve, nawˬ kaꞈ g'a biˆ kuiˬ laˇ teˇ nyi k'o, chaw yaˇ ve awˬ kawˍ bon awˬ shiˉ nawˬ kaꞈ g'a ca k'o, awˬ shiˉ caꞈ la ce k'oˆ leh k'awꞈ jeˬ ve naˉ. Aˉ ciˍ gu a leh awˬ hk'e a pehˬ chi k'awꞈ jeˬ ve k'oˆ ve, k'awꞈ jeˬ ve chi a, oˇ ve buˉ laiˍ chi kaꞈ yawˇ kaꞈ mawꞈ k'aw daꞈ caꞈ ve ceˇ k'oˆ ma yawˇ kaꞈ, g'aw buˇ yawˇ kaꞈ mawꞈ k'aw paw paˉ, yawˇ pehˬ ciˬ gaˬ shiˍ ve, gaˬ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ve awˬ, to miˇ to shaˆ mawꞈ k'aw tcuhˍ cawˬ ve teˇ ceuˬ aꞈ, k'awꞈ kuˬ ve ceˇ k'oˆ ve, k'awꞈ kuˬ ve chi a, mawꞈ k'aw tcuhˍ cawˬ ve aꞈ k'awꞈ kuˬ ve chi a, a lawˉ peu eˬ htaˇ a, nehˉ awˍ caˇ ve chi piˉ nehˆ caˬ cehˆ meuˇ luiˆ ca hk'e ve aꞈ, pehˬ tcuhˇ ca hk'e aꞈ kuˬ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma, haˉ puiˉ k'aꞈ ca hk'e ve aꞈ, hk'e k'o teˇ yanˇ teˇ yanˇ g'awˬ lawˇ ve chi awˬ k'o, maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ naˍ baꞈ teˇ chi a, hpaˉ chaꞈ chi ve g'aˇ ve pa taw, hpaˉ chaꞈ k'awꞈ pawˍ ve pa taw, hpaˉ chaꞈ pawˍ ve pa taw leh k'o, chaw yaˇ chi a yawˇ k'awꞈ jeˬ daꞈ ve G'uiˬsha chehˇ awˬ k'awꞈ k'ai leh G'uiˬsha k'awꞈ na htaˇ ve a, teˇ pawˆ pawˍ-oˬ, chaw yaˇ chi a 120 ceuˬ ve chi, 120 hkawˇ cawˬ ve chi a, tawˆ la-oˬ. Tawˆ la ve teˇ hk'aˇ, hku oˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw iˉ shiˍ oˇ ve G'uiˬsha ve yawˇ kaꞈ, caˇ tiꞈ dawˬ tiꞈ caˇ taˍ dawˬ taˍ nawˉ kuiˬ nawˉ shehˉ cuˬ paˉ pfuhˇ chaw aˉ paw hkuiˬ awˬ ma ve kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te a yawˇ kaꞈ chi hk'a chehˇ tcuh ve, chehˇ caꞈ taˇ laˇ teˇ pawˆ G'uiˬsha k'awꞈ laˬ nyi la ve hk'awꞈ nyi suhˍ nyi biˬ leh a, k'awꞈ laˬ nyi la htaˇ ve a, to miˇ to shaˆ chi a shu a k'awꞈ ga ga leh pawˍ ve le k'oˆ ve na ve a, chi teˇ hpaˍ tiˉ hteˇ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ k'awꞈ te ve yoˬ, ngaˬ kaꞈ maˇ pawˍ. Oˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ vaˇ ve yoˬ, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ te ve yoˬ, awˇ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ te ve yoˬ, ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ te ve yoˬ k'oˆ leh hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o pawˍ-e htaˇ teˇ ngaˬ pawˍ-e ve, yaꞈ nyi hk'e htawˇ ve meuˬ guiˬ hk'oˆ chi aꞈ pawˍ, yaꞈ nyi awˬ ciˇ yehˬ maˇ mui tcuh laˇ htawˇ ve awˬ hk'e, meuˬ shiˉ va suhˉ taw a htaˇ awˬ gawˬ bon awˬ shiˉ, a ciˉ g'a caˆ loˬ k'oˆ leh G'uiˬsha oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve, nawˬ lehˬ nawˬ lawˉ pawˍ ve k'o, nawˬ chaw yaˇ a ciˉ ne jaˇ ve pa taw chaw yaˇ paiˇ chehˇ loˬ. Chi hk'e k'oˆ paˍ paˉ chaꞈ chi hk'aw hk'e taw taw suh kaꞈ, hk'aw hk'e taw taw kawˆ kaꞈ chaw paiˇ chehˇ leh chaw mawˇ caˇ leh chaw aꞈ kaoˇ ve k'oˆ ve, veuꞈ k'aˉ puꞈ cehˆ, yaꞈ shiˍ caˇ ve, chi pa taw laˬ ve k'o naˉ awˬ pui meuˇ chi a. Hk'e pa taw teˇ pawˆ chaw yaˇ oˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˍ leh awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ k'awꞈ maˍ ve chi a, chaw chi teˇ ca ku yaꞈ haꞈ G'uiˬsha chi a, G'uiˬsha chi a chaw 120 ceuˬ ve chi a, G'uiˬsha tcuh yaˇ chi a, 120 g'aˇ co ha peˍ leh hpaꞈ cawˬ chi ve a. K'awꞈ ha k'awꞈ peˍ leh awˬ yaꞈ nyi teˇ yanˇ ve teˇ yanˇ, ca liˉ ca hkaˇ ve juˬ paˍ juˬ ma hk'eun meuˇ awˬ hoꞈ awˬ ha te leh, tcuh paˍ tcuh ma te leh a, chaw mawˇ ve leh laˇ ceuˬ laˇ hpuiˇ k'awehꞈ ciˉ ciˉ tuˬ a ma ve awˬ hoꞈ awˬ ha te leh, hk'a ceˬ oˇ kaꞈ a, chaw 120 ceuˬ pehˬ tiꞈ taˆ shehˉ 120 taˆ shehˉ, hto 120 cehˬ tiꞈ k'oˆ leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hk'aw lawˇ k'oˍ ha hpuiˉ hk'oˍ leh hawˇ taˇ laˇ leh naꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ve a, naꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ve a, neˉ Laˇ huˍ paˍ Laˇ huˍ ma teˇ ceuˬ ve chi a, yaꞈ nyi oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ a, chaw 120 ceuˬ ve awˬ ceuˬ pehˬ htaˇ a, hk'e k'o awˬ hoꞈ awˬ ha te maˍ ve, ca liˉ te ve k'o, aˉ taˍ du hk'e te nuˆ tsuhꞈ e laˇ leh, hk'e te maˍ ve ceˇ k'oˆ ve, tawˇ maˇ yaw ceˇ k'oˆ ve, oˇ teˇ hpaˍ awˬ cawˬ tawˇ maˇ yaw. Hk'e k'o hta tu te ve k'o, oˇ jeꞈ k'ehˉ leh tsuhꞈ a leh, oˇ ve aˉ taˍ du ehˉ caꞈ keu leh hta tu hoꞈ te leh, hk'e te dawˆ maˍ ve ceˇ k'oˆ ve, hk'e te dawˆ maˍ ve chi awˬ pawˍ chaw yaˇ hk'e te maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ le chi a, maˍ piˇ ve teˇ htaˇ ve a, teˇ pawˆ lehˬ, k'awꞈ k'oꞈ e ve G'uiˬsha chi, k'awꞈ k'oꞈ e leh teˇ pawˆ G'uiˬsha oˇ ve hk'e le maˇ heˆ, awˬ ha teˇ ma ha k'awꞈ peꞈ leh k'awꞈ hkuiˍ chaꞈ nyi htaˇ ve yoˬ. K'awꞈ hkuiˍ chaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ ve yoˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ teˇ hpaˍ chi awˬ tawˇ hkawˇ a ciˉ G'uiˬsha k'awꞈ na nyi teˇ yanˇ htaˇ ve yoˬ, nawˬ hui ca hk'e te hpehꞈ ve chi awˬ a shu maˍ laˇ ve le k'oˆ leh na nyi ve chi k'oˆ ma. Yawˇ k'oˆ ve yoˬ, yawˇ hk'aˇ dawˇ te yaꞈ ve yoˬ. Ca hk'e k'oˆ chi k'oˆ ma. Hk'e pa taw leh ca liˉ te ve k'oˆ ve chi awˬ g'a caˇ leh shu hk'e taw maˇ cawˬ. G'uiˬsha a ciˉ heˍ shiˍ leh, k'o, shu te aˉ htaw te ve chi aˉ htaw daꞈ leh maˇ yehˇ. Ca liˉ ve naˆ te suhˆ te ve chi awˬ, geh te naˆ te ve chi awˬ, shu daꞈ leh k'o, shu aꞈ tiˉ te hawˇ leh peuˬ ve, hk'e taw taw maˇ hkuiˇ ve chi awˬ, G'uiˬsha maˍ piˇ yaꞈ ve aꞈ, awˬ pa maˍ laˇ ve pa taw ngaˬ dawˇ te yaꞈ ve yoˬ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ k'o kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ aꞈ cawˇ ve k'oˆ ve naˆ, oˇ ve pa taw neˉ Laˇ huˍ yaˇ ceuˬ caꞈ chi awˬ, a ciˉ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ, shiˉ oˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ciˉ paˍ ve k'o naˆ, nyi ma teˇ ma. Hk'e k'o, chaw uiˍ chaw mvuh chi awˬ, yaꞈ nyi awˬ puˇ liˆ hkeh liˆ hkeh tcuhˉ paˍ tcuhˉ ma te leh yaꞈ nyi awˬ, te leh Laˇ hpuiˇ k'awˇ hk'eun, puiˉ leh Htaiˇ sho k'awˇ hk'eun te leh te yaꞈ ve chi awˬ, teˇ pawˆ oˇ kaꞈ k'awꞈ te tawˆ la ve chi teˇ hpaˍ, yaˇ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ te tawˆ la ve, hk'a pfuhˍ hk'a luˬ keu awˬ tcuh gaꞈ ma teˇ ceuˬ le te tawˆ la ve chi awˬ, k'awꞈ na nyi teˇ yanˇ htaˇ ve yoˬ, a suhˆ htaˇ teˇ pawˆ, a suhˆ teˇ va shiˉ yaꞈ laˬ htaˇ, G'uiˬsha naˍ aˬ ma ve naˍ maˇ shoˍ, oˇ ve laꞈ sheh laꞈ ma chaw k'aꞈ tehˆ maˍ laˇ ve pa taw ngaˬ k'awꞈ ciˇ caˇ leh, haˉ mehˆ ku chiꞈ leh lawˬ leh, juˬ hk'eun juˬ ma te leh lawˬ leh, hk'e te leh ngaˬ hui hk'e te dawˇ te yaꞈ ve yoˬ. Oˇ ve dawˇ hk'aˇ haꞈ k'oˆ maˍ laˇ leh te hpehꞈ ve k'oˆ leh teˇ chaw ceuˬ le le shu awˬ k'awꞈ hk'e k'oˆ ve chi k'oˆ ma. Teˇ pawˆ Laˇ huˍ paˍ Laˇ huˍ ma chi ve awˬ, nyi oˇ maˬ chi awˬ tawˇ hkawˇ hk'e k'oˆ ve pa taw neˉ Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ, pa taw hk'e awˬ, shaw tcuh gaꞈ ma k'awˇ hk'eun ve puˇ liˆ hkeh liˆ hkeh k'awˇ hk'eun ve kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ, yawˇ hui awˬ hk'aw cawˬ taˍ ve k'o naˆ oˇ teˇ yanˇ htaˇ, tcuhˉ paˍ tcuhˉ ma te tuˬ ve kuiˬ ngeuˇ kuiˬ hk'a shiˍ, aˬ ma te k'o chi hpehꞈ ve, aˬ ma te k'o chi g'a ve, oˇ hk'e hpanˍ piˇ ve awˬ yaꞈ nyi awˬ, yawˇ hui chaw yaˇ, yawˇ hui G'uiˬsha hkawˇ leuˉ ve pa taw, G'uiˬsha taˇ te mehˍ chi teˇ ceuˬ lehˬ, taˇ caˇ mehˍ k'oˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ caˇ ve pa taw, taˇ te mehˍ k'oˆ ve kaꞈ yawˇ te ve pa taw leh hk'e k'o chaw yaˇ g'a suh g'a naˬ ve chi awˬ, iˉ shiˍ teˇ cehˬ cawˬ ve k'oˆ ve G'uiˬsha yawˇ k'oˆ aˉ ve, maꞈ mo lawˬ tiꞈ shehˉ cehˬ k'oˆ ve k'oˆ ma chi awˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ iˉ shiˍ chi peuˬ leh, G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ ve k'oˆ chi teˇ hkui uˇ htaˇ de aw taˇ caˇ. Chaw yaˇ chi ve caˇ k'o, yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a pa ve, veuꞈ k'aˉ puꞈ g'a pa ve k'oˆ piˇ ce k'o, hk'a mehˆ htaˇ k'o chaw yaˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ htaˇ ve G'uiˬsha hkawˇ na htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ hk'a peuˬ biˇ htaˇ ve k'o, teˇ nyi ve veuꞈ shi veuꞈ gaˇ k'o dawˇ a k'o veuꞈ shi veuꞈ ve ce k'oˆ ma. Teˇ nyi leh dawˇ leh veuꞈ hpu veuꞈ gaˇ k'o veuꞈ hpu g'a veuꞈ ve ce k'oˆ ve, hk'e ve ce k'oˆ ve, hk'e pa taw leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ yawˇ htaꞈ heˍ ve pa taw leh yawˇ maˬ, k'o, yaˇ teˇ maˬ hu la ve yoˬ. Yawˇ maˬ kaꞈ hk'eun mui laꞈ mui te leh, ca liˉ ca hkaˇ laꞈ mui te leh htehꞈ taˍ. Yaˇ teˇ maˬ hu la htaˇ ve awˬ, yaꞈ nyi awˬ, yaˇ hu leh awˬ k'awˇ jeˬ hk'eun teˇ yanˇ htaˇ geh leh awˬ, iˉ shiˍ oˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve meh la ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve ce k'o iˉ shiˍ oˇ ve a. Hk'e k'o chi ma k'awˇ ma teˇ k'o caˆ k'oˆ piˇ ce k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ceˬ taˍ ve k'oˆ ve awˬ hk'aw leh lawˬ leh, chi teˇ cehˬ k'oˆ ve awˬ naˬ hui a sha tiꞈ cehˬ sha maˍ cehˬ tehꞈ laˇ ve chi taˇ caˇ tehꞈ te k'oˆ ce k'o, hk'e k'oˆ paˍ piˇ pa taw oˇ teˇ nyi htaˇ chi awˬ, chaw yaˇ teˇ ceuˬ le le ceˬ taˍ piˇ ve pa taw cawˇ shehˍ ma chi yawˇ k'awꞈ cuˆ la ve ce k'o, G'uiˬsha k'awꞈ lawˇ leh, hk'e k'o a, yaꞈ nyi awˬ nu teˇ hpaˍ oˬ, yaꞈ nyi awˬ chi hko chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ ceuˬ le le nawˬ G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve cawˬ laˇ k'oˆ leh k'o na ve ce k'o, yawˇ kaꞈ neˇ haiˬ teˇ to yuˬ leh, cawˬ cawˬ k'oˆ piˇ ve ce k'o yaˇ miˇ ma ce a, hk'aw ve le, chi yoˬ, chi teˇ cehˬ yoˬ. Chi ve lehˬ caˇ k'o G'uiˬsha yawˇ htaꞈ g'a tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hk'e le kanˇ paˆ cawˬ ve hk'e hpehꞈ la ve pa taw G'uiˬsha nawˬ taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve, caˇ k'o daꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ chaw k'aˍ chi caˇ k'o yawˇ kehˬ mvuh awˬ hk'ehꞈ yawˇ hk'e le le hk'eun daꞈ ve k'o, yawˇ nawˬ hui htaꞈ tawˇ hkawˇ maˇ maˍ, nawˬ hui htaꞈ maˇ g'a jeˬ ve pa taw hk'e leh nawˬ taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve, hk'e k'oˆ ve chi k'oˆ ma. Teˇ nawˉ geh leh yaˇ miˇ ma chi kaꞈ dawˇ tawˆ la ve chi k'oˆ, yawˇ kaꞈ awˬ pa chi a teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ yawˇ ve shu miˬ heh miˬ guiˇ k'ai ve chi yaˇ miˇ ma chi a hk'e pui ve. Awˬ pa chi lehˬ, yawˇ hui oˇ teˇ hkui hkui awˬ htaˇ a, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ htaˇ yawˇ hko chi ve awˬ hk'aw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hko chi ceˬ a ve awˬ hk'aw, kaˇ nyi guiˇ leh awˬ huiˍ jaˇ ve hpaˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma lehˬ k'ai leh a, iˉ shiˍ oˇ ve k'oˆ laˇ ve hk'e le yuˬ naˍ dawˇ ve leh a, caˇ tuˬ yuˬ dawˇ leh dawˇ cheˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ ve a, yawˇ veuꞈ k'aˇ awˬ shiˉ chi awˬ teˇ pawˆ tiˉ mehˇ ve chi k'oˆ ma. Mehˇ ve oˇ k'awꞈ nyi pui a nyi ve, yawˇ lawˇ peuˬ a k'awꞈ nyi pui a ve awˬ g'euˆ diˇ a shawˍ law chi k'oˆ ve, maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ o law chi teˇ pawˆ ve chi k'oˆ leh, iˉ shiˍ chi awˬ yuˬ leh caˇ ve yoˬ ceˇ yawˇ. Caˇ ve chaw yaˇ hk'e k'o, yawˇ ve awˬ shiˉ maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ ve pa taw leh, yaꞈ nyi a iˉ shiˍ chi k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve leh, awˬ pa zuhꞈ mvuhˇ k'a ve awˬ yawˇ ku laꞈ k'awꞈ hk'e te pehˉ leh zaꞈ ve chi a kaꞈ teh nyiˉ a, a yehˉ teh nyiˉ a leh, zuhꞈ ve a ve aꞈ chu caꞈ keu piˇ chi k'oˆ ve awˬ pa haꞈ. Caꞈ keu piˇ htaˇ awˬ pa chi awˬ cheˇ kaˉ te leh hehˆ dawˬ leh chi hawˉ hk'aˆ paˍ k'o k'aˉ k'oꞈ la ciˉ mvuh ve chi a, a shu htaˇ iˉ shiˍ yawˇ ku kaꞈ ceh gaˇ ve chi k'o, hk'e pa taw leh chaw yaˇ hk'e k'o yaˇ miˇ ma chi a awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a sho ve pa taw chi a, suhˍ g'a yaꞈ leh g'a tawˆ leh yaˇ g'a paw ve yoˬ. G'a suh leh hawˬ daꞈ te daꞈ puiˉ ve chi teˇ ceuˬ oˇ ve oˇ kaꞈ oˇ htaˇ hpehꞈ a ve chi k'o, oˇ kaꞈ htaˇ laˬ ve pa taw leh teˇ hkui gaˬ la ve neˇ a viˉ a nyi teˇ hpaˍ, mvuhˇ miˬ hk'e k'o, a viˉ a nyi hk'aw uˉ hk'aw mi chaw ceuˬ vaˇ ceuˬ hk'e k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chaw teˇ ca ku ve awˬ ceuˬ ve aꞈ, k'awˇ ca k'awꞈ hpehꞈ ve, k'awˇ ca k'awꞈ hpehꞈ ve aꞈ, awˬ ha ca, awˬ hiˉ ca, awˬ meunˍ ca hk'e te hpehꞈ laˬ ve k'oˆ ve naˉ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ paˆ hk'e te hpehꞈ laˬ ve pa taw nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ, Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ a sheh teˇ hkui chi ve te yaˇ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ chi a hk'e k'o chaw yaˇ iˉ kaˆ teˇ ceuˬ ve chi awˬ htaꞈ tawˆ la ve maˇ k'awꞈ cawˬ chi k'oˆ ve, Hk'e k'o teˇ pawˆ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ mvuhˇ mehˇ to mehˍ awˬ cawˬ a ve chi a iˉ kaˆ teˇ shiˍ maˇ cawˬ. Mvuhˇ mehˇ to uˉ k'awꞈ cawˬ a ve chi a iˉ kaˆ teˇ shiˍ maˇ cawˬ. Hk'e k'o, yaˇ nyi guiˇ ve awˬ chaw mvuhˇ yaˇ chi awˬ suhˉ mvuhˇ yaˇ chi a chaw awˬ g'aˇ awˬ g'uˇ awˬ ca cawˬ la oˬ ve leh, yaˇ paˍ chehˇ chi awˬ pawˍ yaˇ cuˬ sheh oˇ ve mehˇ chawˇ ma yaˇ haꞈ hu keuˆ la ve chi k'oˆ ve, ka pui chi a G'uiˬsha yaˇ hu keuˆ la leh, chaw yaˇ geh awˬ maˇ k'awꞈ paw la leh maˇ keuˆ k'o chaw yaˇ geh awˬ kanˉ maˇ te hpehꞈ ve pa taw leh, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ a hk'e k'o teˇ pawˆ yaˇ paˍ ehˉ chi ve awˬ hk'aˇ k'o, yawˇ maˇ awˬ viˉ awˬ nyi chi a yaˇ miˇ teˇ maˬ hawˉ hk'aˆ teˇ maˬ teˇ ca ku cawˬ ve chi k'oˆ ve, teˇ ca ku cawˬ ve chi awˬ pawˍ hk'e teˇ pawˆ awˬ maˇ g'a caˇ oˬ. Awˬ pa chi awˬ pawˍ haˉ chawˇ te leh teˇ pawˆ awˬ miˇ ma haꞈ loˉ a maˇ cawˬ leh, haˉ chawˇ te leh awˬ miˇ a ehˉ haꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve awˬ yaˇ chi nyiˇ g'aˇ haꞈ hu k'o nawˬ aꞈ maˇ heuˆ laˇ oˬ k'oˆ leh a, shiˍ leh co naˬ k'oˆ shawˉ law peh k'oˆ ve co naˬ k'oˆ teˇ hpaˇ kaꞈ awˬ hk'aw shiˍ ba ve ce k'oˆ ma. Awˬ pui mui htaˇ chi awˬ pawˍ neˉ hk'awꞈ caˇ vaˇ chehˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ shiˍ mehˍ, shiˉ nyi chehˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ shiˍ. Coˇ shiˍ baiˬ ve ce k'oˆ ve, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ teˇ lawˬ le le kaꞈ maˇ hpanˍ sheˍ ve ce k'oˆ ve teˇ yanˇ, coˇ hk'e te htaˇ ve teˇ pawˆ lehˬ, hpuiˇ paˍ teˇ hkeh cawˬ ve ce k'oˆ, yawˇ ve hpuiˇ paˍ, hpuiˇ paˍ oˇ ve chi a, awˬ paˍ chi awˬ teˇ shawˉ le le k'o yawˇ tiˉ caˍ ve ce k'oˆ ve, awˬ caˍ ve chi awˬ shehˆ tuˉ caˍ ve ce k'oˆ ve, hpuiˇ chi a teˇ shawˉ naꞈ ve shehˆ tuˉ caˍ ve chi awˬ pawˍ hk'e, teˇ tuˉ yawˇ caˉ k'o nyiˇ tuˉ chi awˬ geuꞈ hpaw ve ce k'oˆ ve, geuꞈ tawˆ e g'aꞈ ce k'oˆ ve, hk'e k'o awˬ pa awˬ jawˬ ve naˉ yawˇ yaꞈ caˍ piˇ dawˇ leh, dawˇ cheˆ leh hpuiˇ a ca awˬ caˍ hpuiˇ chi shiˍ ve oˇ k'oˆ ca ve, k'oˆ ca leh teˇ pawˆ g'awˬ te g'awˬ te leh a, ngaˇ shawˉ hkawꞈ shawˉ te a geh leh yaˇ miˇ ma chi k'oˆ a laˇ ce k'oˆ ve, hpuiˇ awˬ yawˇ caˍ lawˇ pfuhˍ, hk'e k'oˆ ce k'oˆ ma le, yaˇ miˇ ma chi awˬ miˇ a caˉ caˍ hpuiˇ awˬ yawˇ caˍ k'oˆ ve chi awˬ lawˇ pfuhˍ yawˇ kaꞈ hk'e maˇ te naˍ dawˇ ve naˉ, teˇ pawˆ caˍ leh, hpuiˇ chi awˬ tuˉ shehˆ tuˉ tsuhꞈ caˍ awˬ paˍ caˍ hk'e caˍ ve yoˬ ce yawˇ kaꞈ, caˍ ve teˇ hkaˇ hpuiˇ chi awˬ teˇ puiˉ caˉ k'o nyiˇ tuˉ chi awˬ cheꞈ tawˆ e ve ve a, yaˇ miˇ ma chi g'aꞈ chaw nyi ve a, hpuiˇ chi hk'aw k'ai k'o chi a shehˆ hk'aw shehˆ lawˬ baˬ geh leh a, ehˉ sha hk'a paˆ ce k'oˆ ve, oˇ g'aꞈ ca nyi leh oˇ geh leh hpuiˇ chi mehˍ haˆ mehˍ haˆ a k'ai leh ehˉ, oˇ nyi ma teꞈ chehˇ a kuˬ geh leh a awˬ g'euꞈ teˇ g'aˇ piˇ leh k'awꞈ la ve k'o, k'awꞈ la leh teˇ pawˆ yaˇ miˇ ma chi heuˆ k'oꞈ e leh hpuiˇ g'uˇ shaꞈ kaꞈ haˆ k'awꞈ heuˆ k'oꞈ e leh oˇ awˬ paˍ htaꞈ, nawˬ teˇ maˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi nawˬ yaˇ taˇ hu k'oˆ kaꞈ maˇ na, nawˬ hpuiˇ htaꞈ awˬ shehˆ tuˉ nyi caˍ ve chi nyi tuˉ nyi chi nawˬ yaˇ caiˍ ve law. Hpuiˇ chaꞈ kaꞈ dawˆ pehꞈ k'oˆ ve k'o, nawˬ hpuiˇ chaꞈ maˇ dawˆ pehꞈ teˇ nawꞈ yawˇ maˇ heuˆ daꞈ-o. Hk'e k'o, awˬ miˇ aꞈ maˇ taˍ ve shu teˇ awˬ paˍ chi dawˇ cheˆ ve teˇ pawˆ lehˬ, teˇ pawˆ awˬ suhˍ tuˉ te leh awˬ pfuhˇ ve ve yoˬ. Oˇ geh leh ehˉ aꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ aꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, yaꞈ nyi a pa hk'aˇ te maˇ g'a-o. Nawˬ aꞈ teˇ k'o yawˇ haꞈ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi yawˇ awˬ miˇ aꞈ k'o yawˇ maˇ baˬ taˍ. Yaꞈ nyi awˬ tuˉ suhˍ tuˉ ve chi suhˍ nyi awˬ pon ceh te yaˇ laˇ ve nawˬ haꞈ hpuiˇ chi ve kaꞈ tiˇ leh oˇ baˬ ce k'oˆ ve. Hk'e k'o, hpuiˇ awˬ tuˉ nyi suhˍ tuˉ nyi chi caˉ leh awˬ k'o, hk'aw hk'e k'ai kaꞈ k'ai, a pa geh awˬ taˇ k'awꞈ laˇ-oˆ. Hk'e k'oˆ ce k'oˆ ve. Hk'e k'oˆ ve pa taw chi awˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ laˬ ve yoˬ. Awˬ maˇ caˇ ve peuˬ leh awˬ yawˬ caˇ ve suhˍ nyi awˬ pon chi peuˬ a geh leh a, naˍ k'oˆ cehˬ chi ve aꞈ haꞈ hawˉ zaꞈ ve yoˬ. G'aw haw g'aw caˇ ve chi a, g'aw haw g'aw caˇ ve chi a, chaw mawˇ lonˉ lawˇ puˍ paˍ uˉ tcuhˍ tawˍ suhˉ ehˍ k'ai teˇ maˬ laˬ ve ce k'oˆ ve. Uˉ tcuhˍ tawˍ suhˉ ehˍ k'ai laˬ ve chi uˉ tcuhˍ teˇ mehˆ k'o, awˬ ha teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ tehꞈ a ve naˉ, laˬ ve ce k'oˆ ve. Laˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, taˇ hawˬ taˇ hawˬ k'oˆ ve ce k'oˆ ve. Uˉ tcuhˍ chi teˇ maˬ k'ehˆ piˇ a laˇ ve chi a, shi uˉ ceˬ oˇ hpaꞈ bawˇ shaˍ laˇ hkanˍ tuˬ ve hk'e ve naˉ-oˬ. Aˬ puˍ hk'aˇ naˬ hkehˬ caˉ k'oˆ kaꞈ hk'awˆ shiˍ leh a, kaꞈ teˇ hk'e hk'awˆ shiˍ leh awˬ hk'e, choˬ k'o shaꞈ hk'awˆ leh, nawˬ leh aˬ ma ve caˇ gaˇ k'oˆ k'o chi ve htawˆ leh awˬ hk'e, uˉ tcuhˍ k'ehˆ leh choˬ hk'oˆ a. Aˬ ma ve caˇ gaˇ k'o awˬ caˇ gaˇ k'o awˬ g'a ve yoˬ. G'aˆ pawehˬ daꞈ gaˇ k'o g'aˆ pawehˬ daꞈ tuˬ ve tawˆ la ve yoˬ. Mvuhˇ hkiꞈ hkehˬ daꞈ gaˇ k'o, mvuhˇ ve awˬ lawn teˇ mehˆ aꞈ htawˆ. G'aˆ pawehˬ daꞈ gaˇ k'oˆ k'o, g'aˆ pawehˬ daꞈ ve teˇ haꞈ htawˆ. Hpuiˇ hkiꞈ daꞈ pawehˬ daꞈ gaˇ k'o, hpuiˇ pawehˬ daꞈ teˇ haꞈ htawˆ. Chi hk'e k'oˆ piˇ ve ce. Hk'e k'o, aˬ ma ve teˇ ceuˬ hkehˬ daꞈ gaˇ k'o, chi ve teˇ ceuˬ aꞈ htawˆ awˬ ha cawˬ a, chi a viˉ yawˇ k'oˆ hk'e, chaw yaˇ nehˆ awˬ nyi caˆ ve teˇ chi nyiˇ to ve cawˬ ve ce k'o ma, Uˉ tcuhˍ oˇ ve aꞈ oˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e k'o, chaw yaˇ hk'e k'o, a chi a viˉ paˍ yawˇ k'oˆ ve kaꞈ cawˇ jaˇ. Tcuh hk'awꞈ, mawꞈ hk'awꞈ, mawꞈ nyi aꞈ k'o caˬ mawꞈ na mawꞈ meh k'oˆ ve, mvuhˇ nyi aꞈ paw k'o na mvuhˇ caˬ mvuhˇ meh ve k'oˆ ve, g'aˆ nyi aꞈ paw k'o caˬ g'aˆ na g'aˆ meh laˬ ve k'o, ka peu k'o te cawˬ naˉ, neˇ Laˇ huˍ hkawˇ. Oˇ ve aꞈ g'aꞈ tehꞈ leh neˇ Laˇ huˍ yaˇ heuˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ kuˬ ve maˇ cawˇ k'o, chaw yaˇ oˇ kaꞈ hpiˆ hpaˆ laˬ ve pa taw, neˇ Laˇ huˍ yaˇ shiˉ yaˇ ciˉ yaw ve. Hk'e pa taw, oˇ htaˇ hk'e te yaˇ paˍ ehˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi nyiˇ maˬ lehˬ, yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, awˬ meuꞈ kaꞈ nawˬ taˇ hkiˉ, iˉ kaˆ shiˉ kaꞈ nawˬ taˇ hkiˉ. Kaꞈ awˬ hk'a lehꞈ shu tawˇ jeˬ daꞈ shaˉ jeˬ daꞈ ve aꞈ, 7 nyi awˬ pon shiˉ k'awꞈ kaˆ sheˍ. 7 nyi awˬ pon te aˉ leh awˬ 15 nyi aꞈ hk'a biˇ chehˇ aˉ htaˇ g'uiˬ k'o nawˬ tawˆ k'ai tuˬ ve a hkaw-aˬ oˇ htaˇ yawˇ piˇ laˇ. Naˍ k'oˆ cehˬ chi hawˉ lo zaꞈ ve chi awˬ, oˇ htoˇ, neˇ chi neˇ yaˇ hk'aw shehˍ lawˬ shehˍ hpaˇ g'uiˬ neˇ haˉ neˇ cuˬ miˬ leh oˇ kaꞈ kanˉ jeˬ daꞈ laˇ ve chi awˬ, oˇ k'oˆ k'o, naˍ hkuˇ lawˬ hkawˇ, naˍ shiˉ lawˬ hkawˇ, naˍ hkawˇ lawˬ hkawˇ, naˍ hk'aw ma awˇ lawˬ lawˬ ma awˇ lawˬ naˉ kaꞈ a, shehˉ hkuiˬ meuˇ miˬ ma kuˉ caˍ pfuhˍ aꞈ awˇ ceh cawˬ ve, naˉ ve pa taw yaꞈ nyi iˉ kaˆ te piˇ tuˬ ve miˬ ma chaw yaˇ haꞈ, hk'aw kaꞈ teˇ hk'aw kaꞈ teˇ hk'aw teˇ loˍ awˬ hk'oꞈ aꞈ k'o, iˉ kaˆ chi teˇ ceuˬ meh leh, naˉ tcuhˇ paˍ k'awˇ hk'eun lawˬ, tcuhˇ ma k'awˇ hk'eun chi teˇ hk'e chi kaꞈ teˇ hk'aˆ htawˆ a k'o, iˉ kaˆ chi teˇ lawˬ tawˆ la ve, oˇ leh kanˉ jeˬ daꞈ ve ce k'oˆ ma, tcuhˉ kuiˬ cawˬ jaˇ ve ce kaꞈ. Hk'e k'o, chi teˇ hk'aw teˇ lawˬ aꞈ htawˆ ve awˬ bawˬ hk'e, chi teˇ hk'aw aꞈ k'o hpu lawˆ piˍ htawˆ tuˬ ve, chi teˇ hk'aw aꞈ k'o tcuhˇ lawˆ piˍ htawˆ tuˬ ve, chi lawˆ teˇ hk'oꞈ aꞈ k'o hpu lawˆ piˍ htawˆ tuˬ ve, chi teˇ hk'aw aꞈ k'o hkanˉ lawˆ piˍ htawˆ tuˬ ve, oˇ hk'e te k'oˆ daꞈ ve ce k'oˆ ma. Hk'e k'oˆ daꞈ ve chi awˬ pawˍ teˇ pawˆ neˇ k'awꞈ k'oꞈ ve yoˬ ce. K'awꞈ k'oꞈ hk'awꞈ nawˉ shawˉ hawˬ hk'e k'o teˇ pawˆ chi yawˇ aꞈ uˉ tcuhˍ piˇ paˍ chi k'awꞈ laˬ la ve ce k'o, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ shu naꞈ uˉ te daꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ nawˬ kaˇ-oˬ laˇ k'oˆ ce k'oˆ ma. A puˍ-oˬ, kaˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'a kaˇ ve teˇ ceuˬ le hk'a g'awˆ doˆ. Uˉ tcuhˍ awˬ hk'aw teˇ g'awˆ doˆ taˍ, nyi ma awˬ hk'aw teˇ g'awˆ doˆ taˍ, hk'e k'oˆ ce k'o ma. Teˇ g'aw k'oˆ g'aw te ve, teˇ nyi k'awꞈ laˬ ve ce k'o ma. Teˇ nyi k'awꞈ laˬ ve k'oˆ ve awˬ pon, chu chaw hk'a peu-eˬ ve teˇ g'aˇ nyiˇ chi ceuˬ ve hawˉ lonˉ teˇ shiˍ te yaꞈ ve ce k'o ve, hawˉ lonˉ teˇ shiˍ te yaꞈ ve chi awˬ pon chaw chehˇ maˇ g'a. Hawˉ cuˇ ve awˬ pon hk'e a shu leh loꞈ-e leh nuˇ kaꞈ hawˉ cuˇ ve mui a k'o, jawˆ ve ce k'o ve, hawˉ jawˆ ve, hawˉ paˍ faˍ nuˇ ve jawˆ ve. Hk'e k'o oˇ cawˬ faˍ yaˇ miˇ k'o mehˆ shiˍ naˍ ve, cawˬ faˍ naˇ ma k'o pawˬ hk'e hkui k'awꞈ hkui tcuhˉ k'u naˍ ve, yaˇ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ te yaꞈ la ce k'o ma, chaw oˇ teˇ hk'aˆ ve chi te ve naˍ peuˬ teˇ ceuˬ le. Hk'e ve leh suhˍ poˬ nyi teˇ g'aˇ 15 nyi hk'oˆ g'uiˬ leh yaꞈ nyi nehˬ, co shehˉ hkuiˬ mui co ve, shehˉ hkuiˬ mui co ve a, hawˉ lonˉ jawˆ ve k'o, co kaꞈ teˇ hk'aˇ mvuhˇ miˬ co teˇ piˇ awˬ hk'aw cawˬ faˍ naˇ paꞈ k'oˆ ve ce, cawˬ faˍ naˇ paꞈ k'oˆ ve co ve awˬ hk'aw, hawˉ lonˉ jawˆ kuiˬ co kaꞈ k'ai, k'o ce k'o, co kaꞈ k'ai htaˇ hk'a ve a, awˬ g'awˬ lawˬ caˇ ve chi awˬ hk'aˇ oˇ hk'a mehˍ zuhˇ ve maˇ g'a caˇ ce k'o ma. Iˉ kaˆ g'awˬ lawˬ dawˬ-e maˇ g'a dawˬ ce k'oˆ ve, teˇ pawˆ yaˇ miˇ ma teˇ maˬ teˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ k'a k'ai ve awˬ mvuhˇ nawꞈ k'aw tcuh-e ve ce a, iˉ kaˆ taˆ k'awꞈ la ve chi a, yaꞈ k'aw k'aˇ vuiˇ leh iˉ kaˆ shiˉ ve paˍ juˆ paˍ te daꞈ pa chi maiˉ k'awꞈ gaˬ la ve ce k'oˆ ve. Hk'e k'oˆ kaꞈ k'awꞈ mui a taˍ leh, shaˉ laˆ oˇ ve a mui a taˍ leh a, yaˇ paˍ chi a, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ chi a, iˉ kaˆ teˇ peuˬ tawˇ a taˆ le, hk'e k'oˆ ce k'o ma. A, nawˬ tawˇ laˇ maˇ hpehꞈ yaˇ paˍ-oˬ. Yawˇ a shawˉ naꞈ g'a k'ai chi teˇ hkeh k'awꞈ gaˬ la ve, yawˇ awˬ pa yawˇ e taw tuˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e k'oˆ ce k'o, nawˬ iˉ kaˆ tawˇ laˇ k'o, iˉ kaˆ awˬ pon yawˇ k'awꞈ teh g'a ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ hk'oˆ teh g'a ve chi aꞈ kehˉ maˇ, hk'e ce k'oˆ piˇ ce k'o, yaˇ miˇ ma chi kaꞈ maˇ tawˇ a k'oꞈ e ve le nuˇ a. Teˇ maˬ k'awꞈ k'awꞈ la ve chi a, hkui neˆ mvuhˇ lawˬ hkiꞈ laˇ leh k'awꞈ la ve chi k'o ma. A, nawˬ mvuhˇ laˉ teˇ hkuˍ baˆ a, yawˇ aꞈ teˇ hkui mui leh uˉ nawˬ aˉ hk'aw hpehꞈ a, k'oˆ ce k'o, po htuˇ po htuˇ nawˬ aꞈ maˇ chaꞈ maˇ shi. Nawˬ aꞈ yawˇ mui laˇ maˇ hpehꞈ. Chi hk'e k'oˆ ce k'o, nawˬ lehˬ mui tcuh laˇ k'o, neˉ nawˬ nuˇ awˬ hkui tcuhˉ k'o k'aw g'aˇ k'aꞈ yuˬ k'o, hk'e k'oˆ piˇ leh, hk'e kaꞈ maˇ hpfuhˆ nyaˉ laˇ k'o k'awꞈ k'oꞈ e g'aꞈ k'o, teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ ve chi a, cawˬ faˍ miˇ ma, chaw uiˍ miˇ ma naˉ oˇ ve k'awꞈ laˬ ve awˬ pon, mehˆ shiˍ naˍ ve law ce k'o, mehˆ shiˍ naˍ ve chi a, awˬ taꞈ pehˇ teˇ paˉ ve a, nyi shehˆ g'aˇ paˇ e laˇ leh a, nuˇ na teˇ paˉ k'awꞈ, chaw uiˍ nuˇ teˇ g'aˇ guiˇ la ve k'o guiˇ la ve, haꞈ ca cuꞈ la ve te ve, juˇ fuiˍ htawˇ e laˇ leh laˬ ve. K'o, nuˇ ve aꞈ kaꞈ, laꞈ k'awꞈ teˇ paˉ yaw caˇ la hk'e k'oˆ piˇ ce k'o, taˇ te taˇ te chaꞈ k'oˆ ve naˉ, nawˬ lehˬ laꞈ k'awꞈ teˇ paˉ yaw aꞈ caˇ tcuh laˇ k'o, nawˬ mehˆ shiˍ lehˬ puiˉ leh kehˬ gaˇ k'ai hehˉ, hk'e k'oˆ a ce k'o yaˇ paˍ ehˉ ce a, hk'e k'oˆ leh teˇ pawˆ, k'awꞈ te ve teˇ pawˆ, hk'e k'o, nuˇ hawˉ lonˉ aꞈ kawˇ paˍ, hk'e k'o, oˇ ve, hawˉ lonˉ aꞈ kawˇ paˍ nuˇ ve, kaˍ ma kaˍ lonˉ te yaꞈ ve nehˉ chaw hpawˇ hk'e k'o, nuˇ hawˉ nuˇ ve aꞈ nyi leh chaw teˇ hk'aˆ cuꞈ la leh hawˉ nuˇ ve hk'aˬ hk'e te leh hawˉ nuˇ ve tiˇ yiˍ tuˬ ve naˍ, k'oˆ ve chi a, hawˉ nuˇ ve jawˆ ve hkui hpfuhˆ ve chi a, hk'aˬ hk'e tiˇ yiˍ tuˬ naˍ k'o nuˇ ve aꞈ te paˍ chi pawˆ, ce le lonˉ nuˇ ve laˬ ce k'oˆ ve, ce le lonˉ nuˇ ve awˬ tcuh awˬ pon, ehˍ kaˍ ceˆ caꞈ hkaweh k'oˆ ve k'oˆ ve, nuˇ ve laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ve a, k'awꞈ laˬ leh nuˇ kaꞈ, yawˇ yaˇ paˍ ehˉ chi aꞈ mawˬ daꞈ ve, yaˇ paˍ ehˉ k'oˆ ve a, yaꞈ nyi awˬ teˇ taˍ caˍ laˇ leh iˉ kaˆ teˇ peuˬ taw laˇ k'o, hawˉ lonˉ nuˇ ve jawˆ ve k'oˆ ve a, puiˉ leh yaꞈ nyi mvuhˇ maˇ hpeuꞈ tcuh yawˇ te hpehꞈ ve k'o, hk'e k'oˆ ce k'oˆ ve, k'o chi ve kaꞈ maˇ tawˇ maˇ yaw a. Hk'e te leh teˇ yanˇ htaˇ 12 naˍ liˍ htaˇ mvuhˇ nawꞈ k'aw tcuhˆ geh leh a, chaw teˇ hk'aˆ liꞈ laˬ poˬ, oˇ teˇ hk'aˆ awˬ ca hk'e hpehꞈ chehˇ ve, teˇ hk'aˆ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ geh yaˇ miˇ ma oˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chaw uiˍ teˇ pa mui kuˬ biˬ leh, nuˇ hawˉ nuˇ ve aꞈ caw chaˍ ve naˉ, cuˬ pawˆ pawˆ huiˍ po cuˇ ve aꞈ caw mui leh caw chaˍ ve chi a, hawˉ chi jawˆ ve chi a, shaˉ laˆ kaˍ haw ve chi jawˆ ve chi a, hk'aˬ hk'e te leh a chaw hpaˆ maˇ k'awꞈ hpehꞈ-o, chehˇ maˇ hpehꞈ-o ve chi, hk'aˬ hk'e te yeˬ tuˬ naˍ k'oˆ leh, cawˬ shaˍ daꞈ ve naˉ. Nuˇ kaꞈ cuˬ la teˇ g'aˇ htaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ma chi teˇ ca ku ve kaꞈ, mvuhˇ kaꞈ chiˇ taˍ ve yoˬ. Chehˇ taˍ leh teˇ pawˆ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ geh leh k'aoˍ tawˆ la ve naˉ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, a shu htaˇ k'oˆ ve, yaˇ paˍ ehˉ, yaˇ miˇ ma ehˉ teˇ ca ku ve k'o, iˉ kaˆ lawˬ dawˬ maˇ taw piˇ. Ngaˬ pa-oˬ, iˉ kaˆ k'oˆ ve pa, hk'e yawˇ teˇ peuˬ dawˇ laˇ k'o, iˉ kaˆ k'oˆ ve, naˍ bawˬ lonˉ yawˇ duˇ laˇ yoˬ hk'e k'oˆ ve naˉ, hk'e k'oˆ ce k'o, teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ ve chi, awˬ maˇ lawˬ caˍ laˇ ve chi, awˬ maˇ maˇ caˍ piˇ-aˉ. Awˬ maˇ maˇ caˍ piˇ ve chi, nawˬ hkui sheh hawˇ biˇ ve chi, hkui sheh teˇ hkui, hkui sheh naˬ ve chi, yawˇ te k'awꞈ k'aw kaˉ k'ai yoˬ hk'e k'oˆ ve. Teˇ g'aˇ k'oˆ k'o hk'awꞈ, mehˆ shiˍ naˬ ve laꞈ k'awꞈ teˇ paˉ caˇ leh sheh k'oˍ laˇ k'o, mehˆ shiˍ k'aw kaˉ k'ai yoˬ k'oˆ ve chi, yaˇ paˍ yaˇ miˇ mvuhˇ ve aꞈ ca shiˍ hk'e k'oˆ k'oˆ leh, teˇ pawˆ nuˇ kuˇ taˇ meuˇ awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ cuˬ leh kuˬ ve ce k'o, k'awꞈ kuˬ teˇ g'aˇ hk'aˇ ve awˬ chaw teˇ hk'aˆ le chaw 12 moˍ ba hpehꞈ ve naˉ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ teˇ co-e htaˇ, chaw 12 moˍ hpehꞈ ve naˉ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ cuˬ a teˇ g'aˇ htaˇ, hk'e k'o, hkehˍ daꞈ ve ce k'oˆ ve, g'aˆ hpu k'aˍ htawˆ hkehˍ daꞈ, nuˇ guˆ hkehˍ daꞈ ve ce k'oˆ ma. Hk'e te hkehˍ daꞈ ve ce k'o, hk'e te leh, nawˬ ve g'aˇ k'o nawˬ, a shu htaˇ yiˉ hkaw, hpu hkaw, teˇ co-e htaˇ, oˇ ve keu daꞈ-a k'oˆ ve ce k'oˆ ma. Hk'e te leh, g'awˬ te ve chi, teˇ pawˆ g'aˆ hpu k'aˍ hpehˇ daꞈ ve ce k'o, nawˬ leh awˬ caˇ gaˇ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi nawˬ g'aˆ hpu k'aˍ hpehˇ daꞈ leh nawˬ g'aˇ k'oˆ k'o, awˬ suhˍ cuˬ suhˍ yaˇ te caˍ laˇ k'oˆ leh, hk'e k'oˆ ve, k'oˆ piˇ k'o, hk'e k'o teˇ pawˆ yawˇ g'aˆ hpu k'aˍ hpehˇ daꞈ k'oˆ laˇ geh k'o, uˉ tcuhˍ tcuhˇ hkui tcuhˉ k'u aꞈ hk'awꞈ shiˍ leh awˬ hk'e, k'ai hk'aˇ tiꞈ k'ai hk'aˇ shehˉ tawˆ la, g'aˆ hpu tiꞈ g'aˆ hpu shehˉ tawˆ la k'oˆ k'o, g'aˆ hpu k'aˍ peuˬ kaˉ co maˇ taˆ to naˉ yawˇ co teh shiˍ ve. Pawehˇ daꞈ piˇ k'o, teˇ hk'e teˇ hk'e teˇ hpehˇ k'o, pehˬ piˇ k'o nyiˇ hkuˇ nyiˇ hkuˇ ce k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'aˇ e ve ce k'o, yawˇ teˇ pawˆ nuˇ k'awꞈ pawehˇ daꞈ-a k'oˆ ce k'oˆ ve, nuˇ k'awꞈ pawehˇ daꞈ-a k'oˆ shu nuˇ paˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chi chi nga, tcuhˉ k'o uˉ tcuhˍ hk'awꞈ shiˍ yaˇ paˍ ehˉ, a viˉ nyi chi, nuˇ hpu tiꞈ nuˇ hpu shehˉ tawˆ la k'oˆ k'o, nuˇ paˍ lonˉ hpfuhˇ k'ehˆ k'oˆ leh, k'awꞈ ciˍ la ve k'oˆ leh, hpehˇ hk'a laˇ k'o k'oˆ leh, teˇ hpfuhˆ teˇ hpfuhˆ teˇ k'oˆ leh, mvuhˇ awˬ guˆ leh k'awꞈ hteh ve, maˇ g'a yawˇ ve aꞈ. K'o yawˇ a ma e kaꞈ cawˬ ve naˉ chi, hk'e te shiˍ leh cawˬ ve aꞈ, hk'e te shiˍ leh cawˬ taˍ-oˬ. Cawˬ leh teˇ pawˆ lehˬ, teˇ ceuˬ le le hkehˍ daꞈ ve chi, hkaw shiˍ baˬ daꞈ ve k'awꞈ tawˆ la ve ce k'o teˇ pawˆ, hkaw shiˍ baˬ daꞈ ve tawˆ la k'o k'oˆ leh hk'e, tcuhˉ kaꞈ hk'awꞈ shiˍ leh, hkaw hpu tiꞈ hkaw hpu shehˉ tawˆ la loˬ k'oˆ k'o, hkaw shiˍ teˇ pawˆ tiˉ g'a ve, baˬ k'o teˇ hk'e kaꞈ maˇ k'ehˆ-o ve, maˇ g'a-o ve, maˇ iˉ baˬ daꞈ gaˇ k'oˆ k'o, maˇ iˉ shiˍ haꞈ htawˆ piˇ-a k'o maˇ iˉ shiˍ g'a leh, baˬ daꞈ k'oˆ yaꞈ maˇ g'a-o ve, maꞈ tawˆ k'oˍ baˬ daꞈ yoˬ, hkaw tcuhˉ k'oˍ baˬ daꞈ yoˬ, maˇ g'a-o ve ce k'o ma. Hkeh shiˍ, hkeh paw caˆ te leh pawˆ daꞈ gaˇ ve a ma e ve teˇ ceuˬ pawehˇ, hkeh shiˍ baˬ daꞈ ve, hkeh puˉ shiˍ baˬ daꞈ ve htaˇ hk'a tuˬ, a ma e dawˇ pawnˍ la leh te piˇ law k'o chi maˇ g'a-o ve ce k'o, Maˇ g'a-o leh teˇ pawˆ, yaˇ paˍ chi yawˇ hk'a te hpehꞈ-aw k'oˆ ve, a shu htaˇ yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ oˇ teˇ g'aˇ haꞈ hk'a k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ve, ceh a neh te piˇ lawˬ a nya, maˇ hpehꞈ k'o dawˆ baˬ. Chi hk'e k'oˆ ve naˉ, cawˬ hpaˍ oˇ tuˬ, cawˬ hpaˍ lonˉ uiˍ ve cawˬ hpaˍ naˇ paˍ aˉ hk'aw suhˍ k'ai ve ce k'oˆ ve, k'ai suhˍ k'ai ve a, nawˬ a shu htaˇ mawˇ yaꞈ k'aw k'aˉ yawˇ yaˇ miˇ a iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve iˉ kaˆ tawˆ-a, nawˬ te hpehꞈ-aw k'oˆ ve chi, yoˬ laˇ k'oˆ leh te na ve ce k'o, yoˬ yoˬ k'oˆ piˇ k'o, tawˆ laˇ k'o, iˉ kaˆ awˬ k'o yawˇ te laˇ g'a yoˬ k'o k'oˆ piˇ-a ve yoˬ. Hk'e k'o, mawˇ cawˬ hpaˍ ma teˇ maˬ hkui tcuhˉ k'oˍ naˬ ve kaꞈ, awˬ teˇ taˍ caˍ laˇ k'o, yawˇ kehˬ g'a yoˬ k'oˆ ve meh. Nawˬ k'oˆ ve yoˬ laˇ k'o, yoˬ k'oˆ ce k'o, oˇ cawˬ hpaˍ ma oˇ teˇ g'aˇ mehˆ shiˍ naˬ ve kaꞈ, laꞈ k'awꞈ teˇ paˉ caˉ leh nuˇ sheh k'oˍ g'a laˇ k'o, mehˆ shiˍ chi awˬ kehˬ yoˬ hehˉ k'oˆ leh nawˬ k'oˆ ve yoˬ laˇ k'oˆ leh, yoˬ k'oˆ ve ce k'o, yawˇ kaꞈ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ. Hk'e k'o nuˇ mui shehˉ hawˉ lonˉ jawˆ k'oˆ ve nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ paw, hawˉ hpu nuˇ ve jawˆ ve kaꞈ nawˬ te g'a k'oˆ ve yoˬ laˇ k'oˆ k'o, te g'a ve yoˬ. K'oˆ ce k'oˆ ve, hk'e k'oˆ leh, shiˍ k'ai ve teˇ hk'aˇ cawˬ kuˇ taˇ meuˇ a, k'awꞈ cuˬ a htaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ yawˇ chaꞈ nyi ve, nawˬ ve tcuhˇ tcuhˇ bawˬ lonˉ ve oˇ ve chi hkanˉ tcuhˇ bawˬ, oˇ ve teˇ maˬ ca k'oˆ ce k'oˆ ve, nawˬ ca g'a k'o, hk'e te leh oˇ ve te piˇ a ve chi a, mvuhˇ g'uiˬ k'aꞈ nuˇ hawˉ lonˉ nuˇ ve haꞈ suhˍ caw caw laˇ ve chi a, suhˍ caw caw laˇ ve chi awˬ pawˍ, peu caw shehˍ ma lonˉ awˬ tcuhˇ lonˉ te leh, nuˇ kaꞈ a k'awˍ ve law ce k'oˆ ve, hk'e k'o teˇ pawˆ shehˉ hkuiˬ meuˇ chi ve awˬ pawˍ hk'e, nyi ma kuˉ caˍ paˍ chi ve awˬ chi teˇ ceh ve chi a, yawˇ yuˬ a htaˇ g'uiˬ k'o caw shehˍ ma chi nawˉ kuiˬ nawˉ shehˉ g'uiˬ hk'aw loꞈ e ve, oˇ leh teˇ pawˆ shehˉ hkuiˬ meuˇ oˇ teˇ ceh yuˬ a ve chi a, hawˉ nuˇ ve kaꞈ chehˇ hpehꞈ ve, hawˉ nuˇ ve kaꞈ chehˇ hpehꞈ. K'awꞈ chehˇ hpehꞈ shiˍ aˉ leh, oˇ teˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ cawˬ hpaˍ oˇ ve awˬ miˇ ma naˬ ve, mehˆ shiˍ naˬ ve, hkui k'awꞈ naˬ ve aꞈ, teˇ kaˬ teˇ kaˬ k'awꞈ paˇ gu a piˇ lawˬ ve, gu na peu eˬ ve ce k'oˆ ma. Gu na peu eˬ leh hk'e k'o nuˇ hk'aw ma awˉ lawˬ lawˬ ma awˉ lawˬ naˬ shiˉ naˬ hkuˇ hui aꞈ, yaꞈ nyi a, hpfuh lawˆ peˍ teˇ maˬ, shi lawˆ peˍ teˇ maˬ, naˬ shiˉ shiˉ g'euꞈ k'o k'o, tcuh paˍ suhˉ ve htawˆ, naˬ hkuˇ aꞈ k'o tcuh paˍ htawˆ paˍ ma nawˬ g'euꞈ ve htawˆ k'oˆ leh, nuˇ kaꞈ naˬ lehꞈ naˬ tcuhˉ teˇ pun ciˍ yaꞈ taˍ ve nuˇ ve aꞈ hk'aw ma awˉ lawˬ nawˬ ma awˉ lawˬ ve chi aꞈ, naˬ lehꞈ naˬ tcuhˉ chi teˇ pun hawˉ k'o, chi teˇ lawˬ iˉ kaˆ chi teˇ ceuˬ htawˆ a k'o, naˬ hkuˇ hui hpehꞈ e ve, chi teˇ ceuˬ htawˆ naˬ shiˉ g'uiˬ tawˆ la ve k'oˆ leh, oˇ hk'e te k'oˆ ce k'oˆ ma. Teˇ ceuˬ htawˆ k'o naˬ hkawˉ g'uiˬ tawˆ la ve k'oˆ leh, hk'e te htawˆ leh hehˆ paˍ mvuhˇ g'uiˬ tcuhˉ ve, chi teˇ ceuˬ htawˆ k'o naˬ pa g'uiˬ naˬ loꞈ iˉ g'uiˬ tawˆ la ve k'oˆ leh, oˇ hk'e te htawˆ pawˍ ve ce k'oˆ ma. Oˇ hk'e te htawˆ a ve chi kaꞈ poˆ tawˆ la ve chi a, peu leh hk'e, oˇ teˇ tcuhˉ hpaˍ iˉ kaˆ g'awˬ teuˇ ve, g'awˬ teuˇ ve chi a, yaˇ paˍ ehˉ chi ve yawˇ oˇ awˬ ha maˆ k'oˆ a laˇ ve hk'e le. Awˬ hkawˇ maˇ k'aoˍ leh maˇ naꞈ peu k'o, iˉ kaˆ chi a yaꞈ e hpawˇ maˇ cawˬ ce k'o, cawˬ law cawˬ law te chehˇ ve iˉ kaˆ teuˇ hk'e, te awˬ hkawˇ naꞈ piˇ ve chi a, naˬ shiˉ g'uiˬ k'o chi teˇ lawˬ yaꞈ e, naˬ hkuˇ g'uiˬ k'o chi teˇ k'aˆ yaꞈ e, naˬ pa g'uiˬ k'o chi teˇ lawˬ yaꞈ e, naˬ hkawˉ g'uiˬ k'o chi teˇ lawˬ yaꞈ e, k'o yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve tawˇ hkawˇ, yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve hk'e te jeˬ maˍ leh teˇ pawˆ, hk'e te jeˬ maˍ teˇ yanˇ htaˇ ve a, hk'e te leh, awˬ pa oˇ ve chi awˬ pa k'awꞈ gaˬ la ve ce k'o, mvuhˇ miˬ oˇ teˇ pawˆ taw k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ve a, ca lawˬ caˇ la ve ce k'oˆ ma. Awˬ pa oˇ ve chi awˬ yaˇ paˍ geh, awˬ pa oˇ ve chi awˬ yaˇ paˍ chi oˇ teˇ yanˇ htaˇ ve a, sha hteˇ, sha hteˇ ve yaˇ haꞈ g'a gu g'a leh sha hteˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve naˉ, teˇ g'aˇ ve shi teˇ pehˍ nyiˇ pehˍ piˇ leh a, yawˇ kaꞈ sha hteˇ yaˇ kaꞈ ka piˇ tuˬ yawˇ maˇ hui. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ awˬ yaˇ paˍ chi awˬ pawˍ tawˇ g'a shaw ce k'oˆ ve, yawˇ haꞈ awˬ pa tawˇ g'a ve, awˬ e caˉ leh awˬ pa chi maˇ tawˇ g'a ve, hk'e k'o oˉ k'oˍ pui leh, awˬ pa uiˍ jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ k'o tuꞈ hkaꞈ haꞈ g'awˇ ve nawˬ geh lawˬ caˇ la ve yoˬ k'oˆ leh, oˉ k'oˍ pui leh lawˬ ce k'oˆ ve. Nawˬ yawˇ htaꞈ taˇ pui, ngaˬ yawˇ nawˬ htaꞈ pui cawˇ ve, Awˬ pa-oˬ, hk'e k'oˆ piˇ ce k'oˆ ve. Hk'e taˇ k'oˆ-e neˬ k'oˆ k'o, yawˇ yaꞈ taw-a k'oˆ leh k'oˆ ve ce k'oˆ ma. Hk'e k'o, yaˇ paˍ chi ve teˇ pawˆ maˇ k'oˆ piˇ sheˍ le kaꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ pui. Nawˬ yawˇ htaꞈ taˇ pui, nawˬ yawˇ pui cawˇ ve k'oˆ piˇ ce k'o, Nawˬ yawˇ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ yoˬ k'oˆ piˇ ce k'o, hk'e k'oˆ piˇ-oˬ, shehˆ pawˆ k'oˆ piˇ geh leh, teˇ pawˆ awˬ yaˇ paˍ chi shehˆ pawˆ, awˬ pa shehˆ pawˆ hteˇ lehˬ shehˆ pawˆ naꞈ g'uiˬ leh k'oˆ tawˆ la ve naˉ, Ngaˬ e caˉ k'o, ngaˬ haꞈ taˇ hu k'oˆ leh, ngaˬ pa nawˬ k'o nawˬ miˇ aꞈ maˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ shiˍ leh oˇ Naˬ k'oˆ shawˇ hpaˇ hk'aˬ hk'aw keu aˉ la ve, naˬ k'oˆ shawˇ hpaˇ hk'aˬ hk'aw keu aˉ la leh yaꞈ nyi-oˬ, ngaˬ haꞈ shu g'awˇ haꞈ shaˉ leh hk'e ca hk'e hpehꞈ la ve. Awˬ pa g'a hpehꞈ aˉ-oˬ pa taw nawˬ yaꞈ nyi-oˬ, awˬ suhˍ diˬ g'a caˍ aˉ laˇ ve pa taw leh, nawˬ yawˇ maˇ leuˇ sheˍ, nawˬ yawˇ g'a pui cawˇ k'oˆ leh, awˬ yaˇ paˍ hkui tcuhˉ teh leh, hpu teˇ kawˆ shi teˇ kawˆ taˇ leh oˉ k'oˍ pui piˇ a ve chi, Awˬ miˇ ma oˇ hk'awꞈ nawˉ mui a ve chi, meuˬ guiˬ ngaˇ g'aˇ te laˇ ve chi, miˬ g'aˇ te awˬ miˇ ma ce luꞈ ve chi k'oˆ ve. Hk'e k'o teˇ pawˆ awˬ yaˇ paˍ teˇ pawˆ k'awꞈ pui a laˇ ve chi, awˬ pa k'awꞈ ce luꞈ ve chi k'oˆ ve, hpu ve maˇ g'a-oˬ. Miˬ naˆ hoꞈ ce luꞈ e ve, ce luꞈ e teˇ g'aˇ hk'aˇ ve hk'e k'o chaw yaˇ chaw yaˇ vaˇ yaˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ oˇ hk'e te tehꞈ a ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'e k'o, nuˇ naˆ a ma piˍ cehˬ kuiˬ cehˬ k'oˆ ve, kuiˬ yaˇ piˇ yaˇ k'oˆ ve, nuˇ kaꞈ hpanˍ taˍ ve k'o, nawˇ kuiˬ nawˇ shehˉ hui po, nuˇ kaꞈ hpanˍ taˍ ve pa taw, neˉ laˇ huˍ yaˇ k'a muiˬ hkawˇ bon bvuhˬ hkawˇ kaꞈ shaꞈ kaˉ daꞈ laˬ ve k'oˆ ve naˉ teˇ ceuˬ teˇ paˆ. Hk'e k'o, hpu k'oˍ piˇ luˇ uˉ nyi ve aˬ htoꞈ te leh nyi le k'oˆ k'o, nuˇ naˆ piˍ cehˬ mehˬ cehˬ cawˬ k'oˆ ve, a maˉ piˍ cehˬ, piˍ hkawˇ k'awˇ hk'aw ve uˉ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ hk'e jawꞈ hk'a ve yaꞈ nyi, k'awˇ hk'aw k'awˇ lawˬ uˉ aꞈ hpehꞈ g'a ve, teˇ hk'e jawꞈ hk'a ve laꞈ mehˍ teˇ hk'e jawꞈ hk'a ve yaꞈ nyi, kuiˬ k'a haˉ k'a g'a ve, teˇ hk'e jawꞈ g'a ve hk'aw k'a lawˬ k'a g'a ve k'oˆ ve, nuˇ naˆ yaˇ paˍ yaˇ hpu teˇ g'aˇ uˉ htaꞈ yaꞈ nyi a maˉ piˍ cehˬ a maˉ kuiˬ cehˬ teˇ maˬ, piˍ hkawˇ kuiˬ hkawˇ k'oˆ ve yaꞈ nyi, piˍ hkawˇ sho hkawˇ k'oˆ ve yaꞈ nyi, piˍ hkawˇ kuiˬ hkawˇ k'oˆ ve, chi ve yuˬ leh yaꞈ nyi piˍ taˍ k'awˇ taˍ ve uˉ htaꞈ kuiˬ taˍ k'awˇ taˍ ve htaꞈ, a pa miˬ hawˉ ce teˇ yanˇ htaˇ ve yawˇ k'awˇ hk'aw k'awˇ lawˬ uˉ htaꞈ yaꞈ nyi hk'aw hpehꞈ lawˬ hpehꞈ ve, chi teˇ hk'oꞈ miˬ shaˍ maˇ shuˍ daꞈ, oˇ teˇ hk'oꞈ maˇ shuˍ daꞈ, chi teˇ hk'oꞈ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, yaꞈ nyi tcuhˇ paˍ tcuhˇ ma tcuhˇ g'euˆ k'awꞈ bvuhˬ leh yaꞈ nyi hk'aw ma awˇ ceˬ ve aꞈ htawˆ hk'a ve k'awˇ hk'aw k'awˇ lawˬ uˉ aꞈ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi chaw yaˇ k'awˇ hk'aw k'awˇ lawˬ uˉ aꞈ chehˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ca caˇ g'aꞈ caˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ g'aˇ hkiˇ ve, hpaˇ kaꞈ tawˆ ve k'oˆ ve chi a, hpaˇ hawˉ jo leh maˇ kaꞈ yaꞈ leh, chaw yaˇ vaˇ yaˇ, chaw yaˇ aꞈ e ve, awˬ pa shaˍ ca ngaˇ ca caˇ ve, suhˍ k'awˇ diˬ caˇ peuˬ leh chaw yaˇ meuˬ guiˬ ma chi aꞈ ce la ve, chi aꞈ ce la ve teˇ yanˇ htaˇ ve, k'awꞈ ce la leh k'awꞈ ca caˍ leh k'awꞈ ca hpuiˉ ve chi a, heh te ve k'oˆ k'o, teˇ hk'awꞈ teˇ peˆ te ve aꞈ k'o, heh 15 peˆ. Hk'e htaˇ, huiˬ tcuh suhˆ tcuh g'a la htaˇ, chaw yaˇ chaw hui hpehꞈ la ve. Hk'e pa taw leh, neˉ laˇ huˍ ceuˬ caꞈ yaˇ hk'a peu eˬ ve chi a, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve muiˬ uˉ vaˆ uˉ k'oˆ ve lehˬ, yaꞈ nyi aꞈ e shaw yawˇ maˍ yawˇ ceˬ leh, muiˬ yawˇ vaˇ yawˇ hk'a leh, ca liˉ ca hkaˇ haꞈ k'awꞈ hpaˍ leh, juˬ paˍ k'awˇ hk'eun juˬ ma k'awˇ hk'eun k'awꞈ te leh, piˍ tehˬ htaˇ g'euˆ k'awꞈ bvuhˬ leh chaw yaˇ vaˇ yaˇ k'awꞈ piˇ taˍ ve, ca liˉ ca hkaˇ laꞈ meuˇ haꞈ, htawnˍ paˍ htawnˍ ma k'awꞈ te, sho paˍ sho nuˆ te ve, tcuhˉ k'oˆ maꞈ k'oˆ te, aˉ htaw aˉ hteꞈ te leh yaꞈ nyi muiˬ caˇ vaˇ caˇ hk'awꞈ uˉ hk'awꞈ mi ca caˇ g'aꞈ caˇ e laˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ pa awˬ pa awˬ e muiˬ caˇ vaˇ ceh laˇ ve, ca tiˉ ca hkaˇ tcuhˉ paˍ tcuhˉ ma te leh muiˬ caˇ vaˇ ceh laˇ g'a e laˇ kaꞈ, a pa aꞈ e haꞈ, a k'awˇ ma taˉ k'o G'uiˬsha maˇ haꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ haꞈ k'oˆ la ve pa taw, neˉ caˬ suhˉ ha suhˉ caˇ ve chi teˇ maˬ naˍ liˍ taˍ yaˇ chi teˇ hkui, mehˬ ciˉ hoꞈ maꞈ laˇ miˬ cuˬ miˬ peuˇ uˉ htaꞈ yaꞈ nyi, ngaˬ hui Jawˇmawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ awˬ loꞈ awˬ laˉ hk'aˆ ma awˇ ceˬ awˬ hk'oˆ uˉ htaꞈ yaꞈ nyi, ce le ta la a ca la shawˍ to bon shehˉ lonˉ paw meuˇ cawˬ hpaˍ cawˬ g'awˬ hk'aˬ hk'aˆ chi hk'aˆ ve, hk'aˬ ti chi ti ve kaꞈ yaꞈ nyi a, 366 nyi, caˬ suhˉ ha suhˉ caˇ ve naˍ liˍ chi teˇ taˍ yaˇ k'awꞈ zuhˆ la teˇ yanˇ htaˇ ve, yaꞈ nyi muiˬ suhˉ vaˇ suhˉ k'oˆ ve a, a sheh teˇ hkui faˆ ngaˆ maˇ g'a caˇ shiˍ htaˇ, neˉ yaꞈ nyi a tawˆ la leh a, caˬ ti ve k'o hk'awꞈ, caˬ awˬ uˉ ma, caˬ laweh caˬ kanˉ k'oˆ ve teˇ maˬ teh aˉ la ve k'o neˉ la uiˍ yaˇ, caˬ laweh caˬ kanˉ hk'awꞈ nawˉ k'o caˬ kuiˇ ma chi teh taˍ ve aꞈ, caˬ laweh caˬ kanˉ chi ve meh la oˬ k'o a, yaꞈ nyi a chaw yaˇ vaˇ yaˇ caˬ suhˉ ha suhˉ te leh a viˉ a pa